Bonjour à tous et merci d'être dans cette petite émission qui est le Petit Plaisir Créole, hein, parce que nou la koni shé nou le Ti Kozé, hein, et maintenant nou néna le Ti Plézir osi. Le Ti Plézir, c'est très simple, hein, c'est pendant 10 minutes à peu près, une petite émission de cuisine pour expliquer un plat, mais de A à Z, hein, ladan, la poin koméraz, la poin kasaz dé kui, hein. Et comme on dit dans les grosses émissions de cuisine chez nous, que la cuisine est un prétexte pour parler d'autre chose, mais dans ce Ti Plézir-là, il n'y a pas de prétexte, c'est la cuisine. Et ce soir, il y a Charline qui m'attend laba Bassin Labou pou prépar anou in ti brèd, mé pa ninport kèl brèd, in ti brèd chouchou. Ou va di amoin konmsa, lé fasil de fèr in ti brèd chouchou, mé pa otan ke sa, parske in pakèt de moun i gingn pa fèr brèd chouchou. É bin, Charline va èsplik anou de A à Z, konmsa, koman i fé, pardon, pou fèr in ti brèd chouchou. Dakor ? Alé, bin, lé parti, alor. Alor, ti brèd chouchou, sa va èt konm ti brèd sitrouy oubien in ti frikasé brèd normal, hein. Mé kèl zépis i fo mèt dedan é kèl zépis i fo pa mèt dedan. Alé, lé parti. Alor, koman i lé ? I paré ke Charline, sé ou sa fé brèd chouchou se soir ? Bin, éséyé. Sa éséyé ? Oui. Hein, é Patrick i triy brèd chouchou, Patrick, ou la triy brèd chouchou ? Ouais, sa i triy. Ou fé sa tou lé zour, rienk la mèm, sé Kanal Austral. Bin. Hein, Toto osi. Toto, li, li èm sa, li, hein, brèd chouchou, la, hein ? Non, mé donn la min. Ou donn la min ? Bin, atansion, la pi la min apré. Hein, non. Kosa néna si marmit laba, la ? Sa, non, fé bouy sosis pou fé. Fé bouy sosis ? Hein, dakor, sa i manz avèk brèd chouchou, sa. Ouais, avèk... Brèd sitrouy. Sé brèd sitrouy, chouchou, chouchou, Charline, brèd chouchou. Hein, lé bon. Eh, donn in brèd chouchou, la, hein. É kosa, koman i fo époutri sa ? Parske néna in pé d'moun i ashèt brèd chouchou konmsa dan le marshé forin, mé apré, pou triyé, i zèt koi, i pran koi ? Bah, i pran sèt lé tonn. Sèt lé tonn ? Bah oui. Hein, é dan sèt lé tonn la, prenons le cas, in bransh konmsa. Ouais, voilà, in bransh konmsa. Kosa i kas andan la ? Bin, in ti kèr ? Bin, moin déza, mi anlèv sa. Ah ouais, bann ti sèrpantin la, ou zèt sa alor ? Voilà, sa, i mèt pa sa. Mé apré, mi kas ali, donn ali konmsa. Voilà. Sa lé tonn. Sa lé tonn. Bin, mé apré, é le bonbon, baton. Le baton, bin, ouais, konm la, ouais, fine in pé tro dir, machin la. Bon, mèt pa. Voilà, é lé grann fèy la, mé i mèt pa. Lé grann fèy, sa lé bon, lé tonn, li. Lé tonn sa alor ? Bin oui. Ah ouais, donk. Mèt ali, mé sèl-la, non. Ah ouais, bann fèy la in ti pé tro dir konmsa, lé pa bon, hein ? Bin oui. Ah ouais, hein. Ah bin, lé bon la. É pran le tan pou nétoiyé tousa ? Non, sé vit, sa va vit. Sé vit sa ? Ah bon, alor. Bin oui, é avèk la, in bon sosis frit, in bon ti rougay tomat. Rougay tomat, in bon ti por osi. Ah la, na por laba, sé pou sa mi mont amoin por, hein. Néna le poulé osi. Voilà, hein. Brèd i manz pa, hein, tousèl, sa, i manz pa tousèl, sa, alor. Non. Hein, bin, lé bon la. Bon, talèr, mont amoin koman i fé le brèd alor, hein. Dakor, sé bon. Lé bon. Bien, na, kosa i ariv, ou sa fé brèd osi ? Sa fé le brèd. Non, mi fé pa le brèd, moin. Fé pa brèd. Mi gingn pa fé. Ou gingn pa fé brèd, ou ? Non, mé sa... Bin, par kont, ou la fine fé bien brèd lastron osi. Mi fé brèd lastron, oui. Ah. Parèy, sé parèy mèm. Parèy ? Ah bon, alor. Solman sèl-la, pétèt in not sistèm. In not sistèm ? Bin. Hein, lé bon, bin, li ésplik amoin. Hein, li ésplik aou. Bin, ladan, néna lay. Zoignon. Le zoignon. Apré, néna lay, zinzanm. Oui. In ti pé de sèl. In ti pé de sèl. Oui. Mèt pa poiv dedan ? Non. Hein. Sé in brèd. Non, non, non. Ou la fine mèt de sèl. Gard sa, koman i anvoy de sèl dedan. Hein ? Gard sa, anvoy sa. Sa, sé le sekré de Toto, sa. Sekré de Toto, i anvoy de sèl konmsa. Gro sèl, i mèt dedan, hein ? Oui, voilà. Ou di poukosa mèt de sèl la ? Non, non. Dakor. Hein ? É i mèt pa poiv dan le brèd ? Non, i mèt pa. Akoz ? Hein ? Akoz ? Ah, bin, ou va fé la sas, hein ? Fé la sas, i mèt poiv dan le brèd ? Non. Ah bon ? Mé koman ke ou mèt ? Pétèt in pé moun i mèt, hein ? Bin, néna bonpé moun i koné, i mèt pa zoignon dan le brèd. Ah bon ? Bah oui. Moin, défoi, de tan zan tan, mi razout in ti tomat osi, moin, hein. Oui. In ti tomat rouz, hein. Mé la, i mèt rienk lay, zinzanm dan le brèd. Ouais. In ti pé, na domoun i mèt piman osi. Piman osi. Lé ti grin piman. Dan brèd lastron, ou mèt tomat. Ouais. Apré, lo rès brèd, Mèt pa, in. É la, out lay, out zinzanm, in. Par kont, zinzanm, sa, sé in nafèr fo mèt dan brèd, sa. Bin oui, pou gingn lo gou. Pou gingn lo gou, in. É lay, i fo touzour mèt dan brèd, in. Ah oui. Ouais, in. La, déza, lo dé, ouais. Ouais. Zoignon, sèl, lay, zinzanm, in. Zinzanm. Voilà, in. Voilà. É la, brèd a koté, konmsa, in. Voilà. Voilà. Mi mèt pa piman, parske dabitid, moin, mi mèt in ti grin piman. Dabitid, pa piman. Oui. É la, kom mi koné na moun i manz pa piman, é i yèm brèd, é bin, mi mèt pa. Mé avèk piman, lo gou lé méyèr. Bin oui, kom mi yèm piman. É la, ou la lav ali bien. Oui, bien lavé, in, trié, bien tout sa, talèr, nou la vi, in. Voilà. É la, ou fé ti pé pa ti pé. Sa i désann di fon, sa, apré, in. Ah oui. Ouais. É la, é sa, sé in brèd, i fo bien kui, sa, oubien pa bezoin bien kui, sa ? Mé i dépan, na domoun i yèm kan lé bien kui, é na domoun i yèm kan i pran in ti pé. Ouais, ouais. In frikasé ? Voilà. Ouais. Frikasé. É kèl diférans ant in frikasé é in bouyon ? Bin, frikasé, sé sèk. Ouais. É bouyon, néna in ti pé. Mèt dolo ? Voilà, brèd shoushou i fé pa bouyon. Brèd shoushou i fé pa bouyon ? Brèd de lastron, bin, brèd de kréson, i fé bouyon. Brèd kréson. In, nou na brèd kréson osi laba, in. Mé zordi, sé brèd shoushou, in. Ah non, mé na pa dot brèd osi i fé bouyon, in. Oui, na dot brèd i fé bouyon. Mé mèm in brèd shoushou, nou pé fé bouyon, in. Shoushou, oui. Ouais. Mé brèd shoushou, moin, mi koné. La proshèn foi, sé brèd mouroum, in. Brèd mouroum ? Ouais. Ah, oui, oui, oui. Lo prinsip i rès parèy, in. Parske tout lé brèd lé parèy, in. Bin oui. Ouais. Poukoi na in pé d'moun i di konmsa, gingn pa fé in brèd ? Lé fasil, lo pli fasil, parèy frikasé lanti, in. Ah. Moin, lanti, parske lanti, na dé zafèr, ouais, tout an plis. Ouais. Safran oubien kom ou vé, mé sinon, parèy. Toto, ah, ou, brèd, sé in nafèr ou fé pa, ou, sa ? Èl i di tro fasil, sé pou sa ou fé pa. Bien, na tout bien, oui. Ah. Li la tout di, ma pi rien pou di. Ma pi rien pou di. Tiens, sa di la, la. Ah, sa, lé noir, vi sa, in ? Kosa lé ? Banal, in ? La di, èl la fine di tout, li gingn pi di rien. In ? Ah bien, èl la fine di tout. Voilà. É sa, i fo, sé fé tourn ali bien, parske, ah oui, in ? Parske sinon, i bril dosou, é na in pé lé kui plis o dosi ke an dosou, in ? Voilà. É kouv zamé marmit, oubien i fo kouv in ti pé ? Brèd, non, mi mèt kouv pa, moin. Kouv pa, sa pa in kari bishik, sa. Voilà, in ? Parske apré, kouv pa, in ? Voilà, in ? Ah, mé lo bishik, sé pa sa, li lé an troupi. Bin, i fo alé rodé. Mé sé disparu. Bon, sé disparu. Mé ankor, in ? Kèl diférans i na ant in brèd shoushou é in brèd de shoutine ? Bin, néna inn i sort an Shine, lot i sort a La Rényon. Non. Kan la fine fé kui, kèl diférans i na an plis ? Néna i rann plis dolo. Voilà. Brèd shoutine, i rann bokou dolo. Voilà, voilà, voilà. Alor, brèd shoushou, li, li rann in ti pé moin dolo, in ti pé sèk. Li rann mèm pa dolo. Sé pou sa i fo pa tro fé kui la, Charline, parske sinon li devien noir, li, apré, in. Ouais. Lé zoli, in. É apré, brèd, i manz pa kan lé fri, sé sa, kan lé tièd. Manz kan lé tièd ? Ouais. In ? In. Donk, in pé dolo. Donk, nou rapèl, de sèl, zoignon. Oui, zinzanm. Zinzanm. Lay. Lay. Sé tou. Sé tou. Pa plis ke sa, in, rien dot. Si, lo piman, mé kom i manz pa piman, mi mèt pa piman. Voilà. Mé sinon, moin, tout mon brèd ke mi fé, mi azout touzour in ti pé de piman dedan. Voilà. É moin, défoi, tazantan, mèt in ti tomat osi dedan. In ti tomat osi dedan. Voilà. Voilà. É pa de tin dedan la? Non. Pa de poiv dedan la? Non, pa de safran osi. Pa de safran, voilà, i fé lasasin la, in? Non, i fé lasasin. In, dakor, alor. Voilà. In? Oui. Pou manz avèk lo brèd? Avèk lo brèd, avèk sosis frit. Brèd sosis frit. Sa, sé in pla kréol, sa, in? Kréol. I manz sa kan, lindi? Ah, poukoi lo lindi? Tou lé zour, ninport kan. Ah bon, lo lindi, kan i fé bien, bien la rak, oui, dimansh, oui, sa va, oui. Pi lo lindi, méyèr, in? Oui, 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 oui. Méyèr. I manz sèk, i manz pa an luil, i manz pa an sos, lo lindi, in? Non, voilà. Lindi, i manz sèk. Brèd. Sèk, brèd, rougay tomat. É sosis frit. Ah, sosis frit. Lé bon. Oubien in bon morso mori griyé osi i pas bien lo lindi, in. Ah, avèk lo brèd touzour avèk, in. Avèk lo brèd touzour avèk. Dan shak pla kréol, dopi lontan, navé touzour in pé brèd, in. Voilà, voilà. É konm la, i mank in pé brèd, in. Oui. Ah, toultan brèd. Ah, toultan brèd. Toultan brèd. Brèd lé bon pou la santé, sa. In. Lé myé ke la viann. Lé myé ke la viann. Myé ke la viann. Ou fé rougay tomat. Charline, sa i fé sa. Charline, ou la anbosh Toto fé rougay tomat. Ou noré pu anbosh Bernard osi, hein. Non, mé mi gingn pa fé. Ou gingn pa fé, hein. Ah, ou lé parèy, in po tomat dan koin pilon osi? Ben, parèy. Non. Parèy, mi gingn pa fé. Hein, Thierry Jadino di sa. Ouais, Thierry Jadino. Hein, bon. In ti bonjour, Thierry Jadino. Voilà, voilà, hein. É out rougay tomat, sé toultan dan in pilon, oubien dan in kalou, mi koné pi koman i di, moin, hein. Kalou, pilon, pilon, kalou, sé lé mèm zafèr. Voilà, i diskit pi la-dsi, sèt ané, hein. Ouais, voilà. Donk, i diskit pi la-dsi, Bernard, i diskit pi la-dsi, hein. Non, i diskit pi, i poz pi késtion. I poz pi késtion, parske na fine tout la répons. Ah bon, ah bon. Dakor. Ben, ladan néna piman. Hein, piman lé dsou. Oui, piman vèr dsou, in ti pé d'sèl, in ti morso zinzanm, avèk kotomili. Oui. É la, ma fine ash tomat. Hein? É la, sa rash zoignon dedan é ou kraz tout avèk? É voilà, oui. Ah non, donk in rougay tomat lé osi konpliké ke fé lo brèd. On diré lo brèd lé pli sinp, non? Ou ri ou, on diré lo brèd lé pli sinp a fé k'in rougay tomat, hein? Tout shoz lé sinp a fé. Tout shoz lé sinp a fé. Zinzanm dan rougay tomat pou tonm pli for, non? Hein, Charlie? Bien. Charlie, non. Gou, sé labitid, labitid. Ah, ou mèt osi zinzanm dan, ou pouré, hein? Oui, oui. Mé Charline, nou tann kozé la, in rougay tomat la, hein? Ah, ou mèt in ti pé luil a la fin, oubien mèt pa ditou? I dépan, néna demoun i mèt, néna demoun i mèt pa, moin, an tou ka, non. Ou mèt pa? Non. É poukoi? Ben, mi koné pa. Sé labitid. Sé labitid. Labitid. Bernard osi i mèt pa? Non, moin zamé. Hein? Moin, Toto, mi trouv ou mèt de luil dan rougay tomat oubien mèt pa? Non, mé sa i dépan, sèrtin pèrsone i mèt in ti pé. Ah, moin, mi èm bien, moin, in ti pé. Voilà, mi trouv ke la sos lé pli onktuez. Exactement. Ouais. Sèrtin pèrsone i èm kan mèm in ti pé gra le rougay. Voilà. Mé apré, ant nou, mèt de luil partou lé pa bon pou lo kor, hein, osi, hein. Ah non, non. Donk, si nou ariv a siprim sa, lé méyèr. Lé méyèr. Ah, la, la. Hein, voilà, hein. La, ouais, sé bon, la. Voilà, hein. É ou na dé boug té la, la min kroizé, hein, é Charline la té la, i pil mèm. Voilà. Lé difisil pil sa dan ti pilon la? Si, avèk lo tan. Avèk lo tan, i fo pran lo tan. Parske konmsa, fo pran lo tan fé in bon afèr. Ah bon? Fo pran lo tan fé in bon rougay tomat. Alé, bon, fo pran lo tan, in bon rougay tomat dan pilon, hein. Sé pou sa nou di sa kalou èk pilon, hein. Hein, parske fo lo tan pou fé. Voilà. Osi bien, nou na limyèr, hein. Koté. Eh, sé li mèm la di, sé pa moin. I fo kan mèm in ti pé tomat. Ou na ankor la plas dan pilon la pou razout in pé tomat la? Non, ben, mi romèt dan lo bol la, promié, promié. Ah, pou rofé in ti pé. Oui, voilà. Parske li koné la kantité i fo mèt. Lé bon alor? Mé in rougay tomat konmsa dan pilon, lé pli méyèr k'in moun kan i mèt dan in afèr, i kraz, hein. An fèt, kan lé krazé, lo gou lé méyèr ke kan lé koupé. Voilà, konmsa, hein, sé, i paré kan lé koupé, lo légim lé strésé, donk son gou i sort pa parèy. Sa sé lo vré kiltir, hein, dan pilon, fé in rougay tomat ou in kraz in piman, in afèr, sé lo vré afèr, hein. Ouais, ouais. Mé kan ou na fé ali, sé vré ke la savèr, la savèr i rès plis, mé... Ouais. Charline, ant in rougay tomat dan pilon, pi in rougay tomat fé a la mashine, la ou lé toultan pou in rougay tomat dan pilon? Pilon, tout pilon. Pilon. Ah. In sos piman, parèy. Dan piman, dan pilon osi, hein? Dan pilon osi. Dakor, alor, hein. Dan la mashine, lé pa parèy. La mashine, sé in pé travay parésèz. On va dire, sé in ti pé konm indistrièl. Voilà. Hein? Sé plis indistrièl an grann kantité, normal. Kan i vann aou in barkèt dan lo bor shomin, hein? Normal. É sé dirèkteman lo tan fé sa. Dirèkteman lo tan fé konmsa dan pilon, hein? Ouais, voilà. Hein, sinon, mé konbien kan lé shé ou, kan lé shé ou préfèr fé sa a la min, koman i di sa? Bio. Lé bio la. Lé bio, lé a la min. A la min, voilà, dan pilon. A la min, kalou, rougay tomat dan pilon. Voilà. Sé bien, hein? Ah, lé bien la, hein? Voilà. Ou na la teknik, koi, alor, hein? Ah, ben, sé dan lo mèm, i èm konmsa, apré, dan lo mèm. Hein, ou la vi, la teknik, hein? Eh, Toto, poukoi i di konmsa, i mèt pa kuiyèr dan rougay tomat, apré, kan la fini fé? Parske sé de lo. Ah, in kuiyèr dan rougay tomat i fé de lo? Non, ben, par égzanp, kan ou lé antrin fé rougay tomat é k'ou lès la kuiyèr dan lo bol, mé i di fé de lo. Ah bon? Nou la touzour koni konmsa, mé sinon, nou koné pa. É la, kosa ou fé la? Ben la, sé touzour lo rougay tomat, hein. Lo tomat, konm laba lé tro pti, konm lo pilon laba, ben apré, transfèr, transfèr. É ou razout piman. Voilà. Hein? La, ou razout piman. É sa, sé pa in rougay tomat pou ninport ki, sa, hein? Sé in rougay... Non, non, lé pa fini la. Ah, pankor fini, non? Ah non, ben non, mi kraz lo pilon, lo tomat la, é mi romèt dan mon bol isi. Ah, dakor, alé la, alé la, alé la. Voilà. Voilà. É voilà, alor. É apré, ou mélanz konmsa. Atann, oui, oui. I mank ankor in ti pé de tomat. Patrick! Alé, nout pla lé pré alor, in? Oui, sé pré. In, sa sé lo pla di lindi. Le lundi. Lindi. É mèm dan la semèn, si afinité. Oui, oui. In, si dan la semèn i pran moin in kou de foli, ben, manz in pé brèd, ben, voilà, é la sé ou pa pran sa. Voilà. In sosis, in rougay tomat é in ti pé brèd é de ri sho. Sho. Parske fo lo ri lé sho, in. Ah oui. Voilà, si lo ri lé pa sho, lé pa tro bon. Non, voilà, j'aime pas. Déjà, j'aime pas le riz frais et fait que quand le chaud, c'est comme ça. Le bon goût. Alor, ok. Ben, bon apéti alor. Ben, merci beaucoup. Merci beaucoup. Et puis maintenant, on ne peut pas dire que quelqu'un ne peut pas ne pas réussir un bon brède chouchou. Ben oui, pourquoi pas, c'est facile comme tout, carré, hein. Voilà. Le rougail tomate, c'est plus compliqué à faire. On pense. Alé, Charline, nou retrouv. Alé, nou retrouv. À bientôt. Alé, au revoir.